Кан Валерьевич, приветствую вас в «Аиашаре». Сегодня очень хотелось бы поговорить о постановлении, да, парламента. Вот совершенно недавно, значит, было принято постановление парламента о проведении депутатского расследования. Была создана комиссия. Расскажите, как обстоят дела, заседала ли комиссия, кто там избран, что происходит? Спасибо, Нисфа. Ну, первым долгом я хотел бы обратить внимание наших сограждан на то, что это на самом деле очень серьезный фактор, что мы все-таки создали эту комиссию. Чем конкретно комиссия будет заниматься, я не буду углубляться, потому что ранее в этой же студии мой друг, соратник уже, в принципе, рассказывал, Вячеслав Иванович Какалия. Потому я больше, наверное, буду акцент делать на том, что мы делали в первом своем заседании рабочем. Кстати, этот вопрос очень многих интересует, и наших граждан, живущих в Абхазии, и вне ее пределов, это в Турецкой Республике, в Иордании, в Сирии. Потому, наверное, я все-таки свое интервью разделю на два этапа. В первом этапе я буду стараться говорить на абхазском языке, а потом, если какие-то вопросы у вас будут возникать, уже буду стараться на русском языке. Бзиара шәымаз, ҳауаажәлар, изаҳауа зегьы, абри гәҭыхас измоу, иахьа иҟоу, ицо аусқәа Аԥсны. Хаҭала сара сазаангылар сҭахуп абри атәылауаҩра, значит, ҳауаажәлар рымхра, аҳәаа аҟны Урыстәылеи Аԥсынтәылеи ҳабжьара иҟоу аҳәаа аҟны иҟоу апроблемақәа, ҳауаажәлар Ҭырқәтәыла инхо, ианаауа-ианцо ицәырҵуа апроблемақәа, насгьы ани урысшәала ишырҳәо абри иноагент ҳәа изырҳәо ҳауаажәлар ахьӡ ахьырхырҵаз азыҳәан. Абри даара зҿлымҳара шрымоу здыруеит ҳаԥсуа жәлар азыҳәаны, ҩажәак-хажәак сҳәар сҭахуп. Абри убыс иҟалазаап, абри ииасыз хәышықәса амчрақәа рҟны Аԥсны Аслан Бжьаниа дызхагылаз аҳәынҭқарра аҟны иҟалазаап убыс Аԥсны аӷацәа ԥыҭҩык амчрахь инеизеи. Инеит, аха убыс иҟалеит, абри амчраҿы ианнеи, рҭыԥқәа иахьааныркылаз аӡәы игәаԥхап ҳәа, мамзаргьы аӡәы игәы ҟасҵап ҳәа, абра иқәынхо ҳауаажәлар аҳәынҵәа рықәҭәаны, излам аусқәа иалаҟьашьны, иаҳа ааигәара иҟоу аҳәынҭқарра аҟны, Урыстәыла ахаҭарнакцәа амчрақәа рҟны инеины иашшуа иалагеит. Абри, нас, аҭоурых здыруа зегьы иргәалашәоит, 37 шықәса рзы, 1937 шықәса рзы убри изы ҳахысхьан Аԥсны, убри изы иахысхьан, аешьа аешьа анеибаҭиуаз, агәыла агәыла анеибаҭиуаз, аҭынха даниҭиуаз, уи ҳхашҭхьан убри аусқәа шаҟаз, аха иахьа иаҳгәалазыршәоз уи аҩыза ахҭысқәа ҟалеит. Убри аҟынтә абри, ижәдыруа, значит, ахеилак аҟны иахьа убыс иаҳгәеиҭоуп аҳәынҭқарра аҟны иахагылаз, амчрақәа змаз ауаа, аԥсуа ҳауаажәлар зыцәгьа ҳәаны иахьа угәаҟны иузаамго аусқәа аҟны иахьҭадыргылаз азыҳәан. Жәацы аизара ҳаман, актәи аизара ҳаман. Иара акомиссиа ҳәа ҳазышьҭоу хәҩык ауаа алахәны иҟоуп, хәҩык адепутатцәа, апарламент адепутатцәа, ахаҭарнакцәа ҳалахәуп убра, саргьы салахәуп. Жәацы далхын ахантәаҩы, даара пату зқәысҵо, сзықәгәыӷуа аҷкәын иоуп. Ахантәаҩгьы далхын, ихаҭыԥуаҩгьы далхын. Хантәаҩыс далхуп Хәытаба Дауҭ Витали-иԥа. Иара, значит, ихаҭыԥуаҩыс далхуп Шаргелиа Ҭемур Адамур-иԥа. Аԥхьатәи ҳаизара аҟны азҵаарақәа иашьҭаҳхуаз иҟаҳҵо аԥхьатәи, значит, ҳанааилак, уажә ҳаушьҭуп, ижәдыруеит, мызкы ҳхы ҳақәиҭуп. Убри нахыс ҳанааилак, ҳазлаго, ҳшьаҿақәа иҟаҳҵо ҳазлалаго, убри аусқәа зегьы ҳалацәажәеит. Сгәы иаанагоит, абри ҳара иахьа аус ҳазҿу, ҳхы злаҳкыз, ҳнапы злаҳкыз алҵшәа бзиа иуеит ҳәа. Избанзар, ари даара иуадаҩу зҵаароуп, аџьабаа ирацәаны иадбалатәуп. Ари унадыххылан, уа ишуҭаху зегьы узыҟаҵаӡом, аха иахьатәи аамҭала азыҳәаны иара иалырхыз аиҳабацәа рыхьӡ уҳәартә иҟоуп, аха нас, ишыжәдыруа еиԥш, азакәан убыс аҳәоит, ҳаилатәарақәа зегьы иарку аилатәарахоит, ҳус наҳагӡаанӡа, нас уаҳа ацәажәара уи иазку, иара хаҭала убри ҳара ҳус, убри акомиссиа ус иазку, ус ауаа ираҳауа егьи ҳзыҟаҵаӡом азыҳәан, иахьа абри ала абри аус иазку, значит, сара сцәажәара хасыркәшоит, иара иалаҳхыз, иареи аиҳаби, иара ихаҭыԥи ртәы сҳәоит, уаҳа акгьы иахьа уи иазку уаҳа алацәажәара сылшаӡом, зегь ҟаҵаны ҳаналгалак, ажәлар шәхаҵкы, зегьы ишәаҳап, зегьы иҟоу шыҟоу, ишцаз аус зегьы имӡаӡакәа, имӡаӡакәа аԥхьа инаргыланы, зегьы ауаа ираҳартә иҟаҳҵоит. Кан Валери-иԥа, нас, иара акомиссиа ҳалацәажәозар, шәгәы иҭоу ҳакәымкәа, иара акомиссиа хәҩык роуп иалоу. Адепутатцәа убри акомиссиа аус ауратәы зыбжьы зҭиз 20-ҩык иреиҳауп. Избан хәҩык заҵәык залалаз? Егьырҭ алшара рышәымҭаӡеи? Алшара зегьы ирыман. Ари хатәгәаԥхарала изҭахыз дасу далалар иуан, убри аҟынтә изҭахыз зегьы алалеит.